Uf, xar mpa, esi ne ma ngu. Xar nde zikra da hñe. Xu ma ma handur than ya zi. Ni jin ꞌwitho. Nuga hodi pe̱tsi ta pe̱fi. Majöni? Hinti gi pe̱tsi te gi pe̱fi? Majöni. Hena. Hense̱ ga hmuntsu mitu ne hoku ma the̱gi me̱fi. Ha gi ne gi ꞌñenö, hingi fa̱xte jar ngu, hingi xu̱dya möi, hingi ꞌñungya do̱ni, hingi thuki ya ku̱hyatsꞌi, ne hingi pengi ꞌbituse̱? Majöni, nꞌandi di fo̱xte, di ju̱ki, di ꞌyonga ar ꞌyo. Pero jense̱ zamu̱ di xi ma nana, ki jense̱ ga nxa̱di. Te nhu̱, xa nza̱di ri mu̱i, majöni, di ñötsꞌaꞌi. Tema gi pe̱ mꞌe̱ penga ngunsa̱di? Gi numo, xaxpu̱ di ho̱ jau di köhi, ne di penga mbitu. Ne ngatho ba ꞌyopa ne ba ñhupa, di hoki ar ñhuni. Gi padi hoki ar ñhuni? Nzöntho di hoki, di pödi ga hoki ya thedi, ya kꞌani ne ya njöxhñi. Te mi ñhuni padi hoki? Hö, ya ntodetho, ar githe, ar ñhuni. Nuꞌbu̱ gi numo, ma dada tsoho nöꞌö di hoki. Xui, gi pödi gi hoki ar ñhuni ne? Hena. Pe di padi hoki maꞌra ya me̱fi. Ok. Nuꞌge, di pa ngotho me̱fi de ñaxi. Ne ndi txilotho da padi hoki ngodo. Ne di padi hoki ma mitu ko yo̱ me̱ti ma nju. Xi di ꞌye̱i. Ka di beni, ma ido̱ ma da ꞌwimbya tsꞌu̱di bya. Txu bar za̱, ma ga nugar ku̱hyatsꞌi, gi zixkagi? Da ꞌwinge tsꞌu̱di? Caramba. De beni ge ma. Xandi. Bueno, da ndeni kai. Ya da ma. Habu̱ gi ma? Da beni ne. Zikri nda pa tsayo. Da ma. Hingi mö hinti gi pe̱tsi te gi pe̱fi?